Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul. My emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Me a ungil sils el mo er a rebek el chad, e aki mereng a suliu el kuk mla mo sebeched el kuk mo dmak er tia el belsechel a Kausischakl. Ng di ua ikel bek el program er kid a ngar tiang a co-host er a program er a Boraidung, Joel Toribiong, tirka el teru el long time contributors er a program, a Ngirmang Moses Uludong, me a Mister Haruo Wilter. Di ua ikel bek el program, e Mister Wilter, ak mo tia el olekeiung el nguu el meskau. Me ke mo kot el mo soiseb el oba a topic er kau, e merekong kede merael el meliuekl. Ak mo tia el nguu el meskau. Ia, kmal mesulang, Kambes, e kmal ungil a sils, e ngak a topic er ngak a di ak lmuut el mo er a tekoi er a COVID. El diak kusaod er ngii el uase kede mekerang. Ak soak a de bo er sei e le kumes e ng diak kudengei, ng di ikel bla kues er a ikal conference, weekly conference er a president, me a kuk bla kisa el teletael el uasei a rubekul Belau a mla luchesii a babier er tir me a president. Ng dirkak kisa sel babier, e ng di tekoi er ngak el sel a rechad er a beluu a mla mo melekoi. Me a lmuut el ta er a kora olengit el bla kisa a tirka el governors a kora mla mo chad me ngii kung. Te kora mla mo orrenges a kase a governor er a me a lechub a beluu er a Ngarchelong, Ngiwal, a mla mo oditil el okede kuk er a tekoi er a prevention er a COVID er a beluu. Ng betok el state, a ngar er a Ngaraard me a Ngeaur, me a Ngardmau. O, Ngaraard. Me a Oreor, aikei a bebil er a state. Kua, me sel kumtab a ikei kid, e krengesii a chad, a Madrangebuked el mlo er a TV e mengedecheduch, e bo er ngii sel babier er tir. E a kumes a ikal omeruul e ng ua a lochotii el uasei ng kora diak a direction er a national direction er a beluu er a Belau el uasei kede mekerang er tia el rakt. Kede kora mla mo confused er ngii, me a rechad er a beluu a mla mo chad me ngii a keriil. Kemiu a rechad er a chais, a rechad er a news, me a kabelment er kid me ng ua el kora mla mo depend er kemiu el melekoi a tekoi e tir a mo respond er a tekingiu. A di ta el kisa el kora missing er sei a kora dirkak a rechad er a Belau el mo march me a lechub e te mla mo kldibel el uasei mo kerang. E ng di ng ngar er ngii a ta el chad el mla me melekoi er ngak el uasei bo molasem el melekoi er a president me lstop er tia el skoki. Me ng diak kungil el kmo ngera kuk kmal mengitel a uldesuir e ng di ko uasei ng kora ki mo omes e ng kora mla mo betok el chad a sel bo lemeterob er tiang e ngii a di diak el bo lemeterob. Me kele ungil sbedid el uasei ngera kuk uldesuel, e ngak a mla remenges a uldesuel el uasei ng diak el sebeched el stop er a skoki el ngoltak a kar me a klekedall er tia el rakt el mei. Dirrek el diak el sebeched el stop er ngii e le ng ngar er ngii a sesei el udoud el osiseb er tia el omerael tirka el mei. Me a dirrek el chad el ngar er a ikrel Belau a ousbech el mer Belau. Me ng merael a ikei kid el uldasu a uchul me a rechad er a beluu a kora mo betok a ker er tir. Dirrek el kumes a president e ng dirrek el kora mla mo telkib el frustrated er a rechad er a beluu me ng ngar er ngii a taem el lolekoi a tekoi el kora melai er kid el uasei bo mo ngak el ungil el melai e di bo msecher. Aike kid el tuam me kede mengal ngak a kmal mla mo diak kudengei el makbekar. Le ng ak mlo er a hospital mo melai a refill er ngak. E oba slip er a toktang er ngak el uasei ke mei er a follow up er kau er a January 25, se er a Tuesday. Ng di uchei er a omei e ke mo ngmasech er a Monday, e ngmai er a lab, e te mesa, e a ongeru el ureor e ke mo er a dispensary er a Irrai e ke mo er sei e omes er kau. E ak bong e a nurse, tirka el ngar er a window number 4 hospital sel obo er ngii e kora oker. Ak mo lochotii a slip er ngak e uasei ngak a soak el me melai a rasech e le ak mo omes er a toktang er a klukuk. E se er a Monday. E ngka el ngalek a kmal di mlo kmo er ngak el uasei, Rubak, ng mla mo diak a clinic. Me ng diak bo mo melai a rasech, le ng diak bo mo omes er a toktang er a klukuk. Me ak uasei a kmal mo orrenges, ngak a mla mo diak a kerukem me ak dirrek el obo lakiis a toktang, e ng uasei, bo mngai a refill er kau e bo er a blim e mechelellakl e lak di mo mais. Ike kid a mle tekingel el mer ngak. Me ak uasei ng diak sebechem el kuk test er ngak me bo kudengei el mak COVID, ng diak. Ng uasei, ng diak el kirem el mo er a test a lsekum e ng diak bo msecher. Me ak uasei a ngak a diak kudengei el mak smecher, ng diak, ak mo ousbech a ngeso. E ng uasei, bo momes a emergency number, ng 24 hour number el ngar er a TV. El uasei el ngar er ngii a question er kau e mo ker, me ak sei kid a kulemekedong er ngii. E te kmo e dirrek el kmo tekoi er ngak el mo di kuk rullii me a uchul me ak kmal. Me a kulekoi er ngii a Kambes a sei, a rechad er a beluu a mla mo confuse me tia el direction er a tekoi er a COVID a kora mla mo diak el sal bleketakl a teletelel. El base er aika kid el kulekoi me a governors a mla mo ngodech a uldesuir me a rubekul Belau a ngodech a uldesuir me a redestal a chad a mla mo remurt el osiik er a, me a kulengit er a president me bo lsebechel el mengedecheduch er tirka el kuk chad er a leader, tirka el ngar er a leadership, le ng a kuk mad el ngebuked er sel ngar er ngii e bo lsebechel omekedong a beluu el mei, e kuk medung bo a mla er ngii a teletael er a lousbech er ngii e kede mo chelellakl. Me ngka el president a kuk ngar er ngii e ng sel er ngii el uasei ng diak, ngak a oltirakl a tekoi er a science me a tekoi er a kletoktang. Engdi ng aike kora diak loureor, sel kumes e ng aika el report ng kora te di me report el uasei elii bek el sils el di lengasech a ochur er a dart el chad er a bek el sils el mo positive a mo smecher. E a kunguiu er a simbung er a tutau, ak mlo mechar e kunguiu er ngii, e ng ngar er ngii a ta er a mechas el mla mad. E a lolekoi er ngii ng ua el blo el se er ng ngar er ngii a rektel e mo er a hospital e mad, e te kmo ng kuk COVID me ng kora mo er a rengud er ngii me a uchul a ng diak blame er a rechad, a mla bo el kora medakt. E a tekoi a di mla se bo el meklou a rengmiu e tia ng mei e remiu. E kora diak dodengei me ng kuk te kmo el uaisei, uaisei. Ng diak dodengei me ng kmal oingerang e ng remiu. Ng eua el Sunday, ng elolem el Sunday, me ng. Me ak di mo er isei, aika kid a sum up er ngii a kuk uasei. Kid el chimo el beluu a mla mo diak a kora, mla mo diak a sal el kaodengei, me ak kora olengit el uasei kele ungil el bo el kldibel a remerredeled el chad a di el chimo el tekoi el mo donguu ungil el klou. E ng aike el bla te me kemsa a Moses, e ng kmal betok a soal el melekoi. A, bo me, Mister Uludong. Madang, me a ungil el dosong, e kmal dmeu a renguk mo sebeched er a chelecha el kasoes er a chelecha el sils, e mo kmo uldasu el kirel a beluad, e mo medengei a tekoi el kirel a kabelment er kid me a beluad, e aika kid sel kot el klisiich a kid a chad er a beluu el ngar er a mimokl el kabelment el dousbech er ngii, e mo medengei a tekoi, mo sebeched el kutmokl a klengar er kid el mo ungil. E di kuchais er kemiu el teru el rubak e kemiu a beluu el omes er kemam el, aika el mask, aika el mei el ki mo lab, ng ka beleleu, ng ka beleleu, e ngak a mla mo. Ng mo er a tekoi el kumes er ngii, mo er a business el mla mo klou. Ng mla mo klou. Aika el mask. Ng mla mo klou e komi el mask. O, me a kumes er ngii. E tia kid el mask er ngak a mla mo klou, e ng mo, ng ngalek el bechil a sechelik, el di soak er tir a ngklel el ngiluu el meskak. Tia sel kumes er ngii a ngerruul el oles. A mla mo mask. O, e ngak a olab a mask er a mla Taiwan, a belsel el ngak me a Merikel, me a lungil, me a kumes er ngii. A kuk ta er a business. A sebechel el kuk mla mo er a Belau. Engdi ng ta er ngii a klou a mondai, me a betok a tekoi, me a tekoi er tiang, le tiang a mla meringel el rak er a beluulechad me kid. Me ng mo er a rengud, ng di sel kot el klou a ultutelel, a sel omesodel me a otebedel a tekoi el mo er a rechad er a beluu. Tirke el chad er a kabelment el oungerachel er ngii, me a rechad el oba klisiich a kabelment, me a kirir el mo kerekikl er a tekoi el tuobed. Me a omesodel e ng kmal di telkib el tekoi, e sebechel el kmal ududir a klou el tekoi, e rullii a klou el rraureng, e sebechel el rullii a kmal mo klou el mondai. Ng ngar er a rubak a melekoi el uasei, ng dirkak bo el march, ng di kuchais er kemiu. Ngak a mla mo chebal. E kilok mo se temek a ko march er chelechang. Ng di kurrenges el uasei, ng ngar er ngii a rechad el mla mo melib er a mo march. A ua tia kid. Ng rraureng a rechad e medakt. E dirrek el tirka omes a news er a beluulechad e ngar er a Facebook me a domes me ng dirrek el mla menguiu a mla el tekoi me a diak, ng di, ng dirrek el mla mo ngar er a bab a klemedengei er tir. Sel kot el klou a ultutelel el domes er tiang a sel uasei. Tia dimlak lemei, e mla mei. E kilon di, te mle chelsimer el melemolem el uaisei er a 2020 me a 2021. E ng diak el uaisei a klungel tia el secher. A tang a ngar er ngii a, me a kuk me soiseb el tang me a lolekoi. E ng diak el uaisei. Me a question a kmal simple tekoi. Ng diak dousbech er a rocket scientist, me a redoktang er a Merikel, me a redoktang er a Taiwan, e a kmu er kid el uasei, ng ngera ungil teletael el bo dobang. Simple. Sel lolekoi er ngii a rubekul Belau, me a practically tirke el chad el mla mo mengedecheduch er ngak, el ngar er a bab el chad er a kabelment, me a remellomes el chad, me a rechad er a beluu me a ngii di el chad el bo lmuut er a rechad er a Merikel. Te di olengit el uasei, me a simer a beluu, e bo lsebeched el tir tiang, tirke el smecher, bo lileakl el mukar, mika, me sel lmuut el menga a simer a beluu. E ng, oi, a science, me a redoktang er a Merikel me a bebil er a rechad el kmo se, di uaisei er chelechang, e tia di mo el merael, di sel domes er tia el, Di sel a soak er a bek el sils er a dart el rak, me a le kirel el uldesuel. Me se uchul ak melekoi el uasei a omesodel a mla klou a ultutelel. Me sel tekoi el mla tuobed el uasei, doste mo e tia a di bo lemad a rechad er ngii, me ng diak bo dekauchur. Ak di kmu er kemiu el uasei, a sel okeim el rak el ngar er a tekoi er a buai, a chad er a news, ngar er a politics me a chelechang, se kmal terrekakl el omelekoi. Me a kulengit er kemiu el olab a ngerachel el uasei, a rechad er a Belau a ngar er ngii a taem el sebechel el mo mekiis el mo kora ngerachel, le sel lsekum a rechad el ngar er a obis er a buai a mo bleketakl el uasei ng diak el rrenges a beluu. E ng sebechel el mo dmu a kmal meringel el tekoi, e kemam el dechor er tiang, te kuk ngii ngak me a Rubak Idung, kmal medengelii tia el kim mla ngar er a chelsel. Ng ngar er ngii a point el sel di tir ngii. A tekoi er a Merikel a uasei, when you cross the red line, e ng mo diak mechitechut tia el beluu. E kemiu el meklou el chad a medengei, e kemiu el ngeasek a diak medengei. Kid a rechad er a Belau a sebechel el mekiis el sosebii a kabelment er ngii. Mekiis el temellii a ngerang. Mekiis el temellterir a merreder er kid. Ng ngar er ngii a taem el uasei, sel lsekum a rechad er a beluu a mla mo lmangel a rengrir. Rechad, alta ng diak loltirakl a science, alta ng diak loltirakl a, ng di tirka el chad a bekikl er a rengelekir, bekikl er a klengar er tir, bekikl er a mechuodel el chederir. Me a uchul me tirke el mechas a renguk el omesaod, el kirel ngike el mechas el mla er a idelisem, el kurrenges el mechas er kau e Rubak Idung. A uasei, a lsekum ngka el mechas a mle smecher er a chimo er a rak, e mo er a hospital, mo smecher er tia kid el COVID, e mad er a idelisem. E kede mekerang e sebechel el mo meleakl el uasei, ng diak, ng kuk di mle smecher er sel chimo er a rak, e sel chimo er a rak a diak a gangster er ngii. A kudellel. A kumdasu a tilecha kid sel lomesaod el mo merek, sel mo meruul, sel a le ng diak di dekengei el uasei, oi, ng mlad tia kid el rak. E de mubechang. E tia dodengei el uasei a rechad a mo mad er ngii. Me a uchul ak melekoi el uasei, ngak a mla chad er a news, me tirka el chad er a news, el oltobed aika el tekoi el olid a tekoi el mo buai. A kmal klou a ultutelel, sei kid el omesodel el tuobed er a Ngerid me a rechad er a kabelment el olab a ngerachel. Sel omesodel a sebechel el tumellii a kmal klou el tekoi a lsekum te kmal omesodel. Me ngka el rubak a Rubak Idung a kmal medengelii. Sel taem a lebo er a medal a Olbiil er a Kelulau, el chesmerii a kabelment er kid el mo er a klou el mondai. Engdi ng omesodel a tekoi a mle uchul me ng miltemall sei kid. Me sel lemeses a obis er a president, el mad a ngike el buik, me sel lebo sel tir el chad a medal a bulis, ng omesodel a tekoi a milchuid, me a lechub e miltemall, me a uchul me ng mlo uaisei. Me ak kmal olengit el uasei chelecha el ngar er tia el kmal meringel el taem, e bo lungil omesodel. Me a lsekum ng ngar er ngii a tekoi el duch el mo metacherbesul a rechad er a obis, a lsekum kom be honest, be honest, bo bleketakl. Di mei er ngii me a lebo, me se de kuk mera er a lemalt a lemeketel a tekoi, e saod a mondai er kid, lolemolem a klengar er kid. Ng di sei kid e mo kebid a, na le. Sulang e Mister Uludong, Rubak Idung a kumeskau me ke bo touch sel topic er kau e melekoi. Uaisei. Tos mo ko me a kai er a. Ng diak, ngak a omdasu el uasei, ng ngar er ngii a teblo el kabelment er kid el kiei er a chelsel. Uaisei. A chimo a kabelment el di kildmeklii a rechad el kabelment er a llach. El kirel kid a milengetmokl er ngii el mesiou er kid. Sei kid a, sei a kabelment er kid el Surangel a odurt er ngii. Me sel debo er sei kid el teletael, e a kumdasu e ng kired el chemuiu a ngerecheled. Le rokui el tekoi a rechad er a Merikel a se the buck stops er a Surangel. Ng kirel sel lotobedii a tekingel a president er a beluu er a Belau. E ng diak el sebechel a governor er a state el lotobedii a tekingel a ngar er a tekingel a merreder er a Belau. Diak el sebechel el uaisei. Diak el sebechel a director er a government el lotobedii a tekingel a ngar er a tekingel a president er a Belau. Sel dengar sel government er a llach. El a uchul me ng kmal klou a confusion er a beluu er a Belau. Ng diak dulu el uasei ng ngar er ngii a right me ng ngar er ngii a wrong. Kede mla chemoit a ngerecheled e take over er a ngerechelel a daitorio. Le ng dirrek a ta el mlengesii a ngerechelel a president el uasei close er a Belau. Ng uasei kid a mle open, ng ngar er ngii a uchul er kid. Kede ousbech er a economy el boost er a klengar er kid, e ousbech er a transportation el olab a ngeso el mer kid er a tekoi er a kerruul me a ukeruul me a. E chelecha kurenges er a cheldecheduch er a beluu er a Belau a mla breathe. A rubekul Belau a kuk ngar er ngii a beches el channel er tir el kmal totally aua ngar er a lolekoi el tekoi er tir me a president. Sel mo er sel babilngel. Ngilecha rubak a mlo mention er a bebil er a state el mla ltobed a llechul el uasei ng diak mokerang, ng diak mokerang. E kid a rirengeseterir tirke el tedei el metekoked el toktang er a beluu er a Belau. Doctor Yano, me a lulmeklatk er kid er sel ngar er ngii a leadership conference, uasei me kululuuch el kemiu el mo orrenges er a rekirir el ouchais. Me a Doctor Robert a se tia sel lengasech er kid el rakt e ng mo ngesonges a chimorir a rechad el mruut er a ureor. Me a Doctor Kuartei a se mo omes er tia el teletelel a border er a Belau, e mo er ngii el rakt a dodengelii el ngar er ngii el mei. El aike tir el tedei el kmal dultuil er a osenged er tir a di ngmai a uldesuir el mei el odars el mo er a president. Le te mengull er sei kid el teletael er a kabelment el di kiei er a chelsel. Ng sebechel a Doctor Yano el di mekiis el kmo kid el rokui el uasei, ng close e tia a bunak e di mo, kede mo keangel. Le kid a oumera er ngii sel losaod er a ukeruul er a klengar er kid. Chelechang a kumes er kid e ng a kultelechakl er a rungerachel er a kabelment er kid. Tirka ng diak loumerang er a president. Tirka ng di mla mo, a president a mla mesterir a techall el mo, ng kuk di kau el rullii a bul er a beluam. Ng di kau el rullii a ngerang. Sei kid el, se ng ngar er a chain of command. A kired el oltirakl er ngii el lak a kede oklii el beluu. Sel bo lak morrenges. Ia, Moses a mle bring er a, ua Ngirmang a mle bring er a furlough me a. Aike kuk mo mlo uaisei. Ng diak el kaiuerenges a remerreder. If I'm not mistaken. Ngka el chimo er a remerreder a kmo ng mo er a, ngka el chimo a kmo ng mo er a. Me kid a rengad el ongelel, obii el mo olab, el mo er a dolab, e mo kauiu, kauiu. E ng ko plead a beluu. Me a di soak el lo uaisei ng uaisei, me kulengit el kemiu a rengul a. Me bo mchedecheduch e bo el tangerir. Le sel ngar er ngii er a Belau, le sel er a bek el sils a uase, ua de mala soia a ta el bekall el ungil a deruul. E le kid a ko, ko kid a oplidu. Bise kid a mle soak el dulii, e. Mister Wilter, ngar er ngii a comment er ngak el kirel sel statement er kau me ak dulii, e dirrek el. Ke dilu el uase ng kora diak a direction. Ngak a kumes e ng mo bleketakl a direction. Ng diak el necessary el uase a direction a de take er ngii ng kired el shut down a flights. Ua lechub e kede lockdown. A direction er kid a uasei, a flights a di melemolem, me kid a diak el necessary el de you el mo medo, implement er a lockdown er a nationwide. Sei kid a. E tia kid, e. A rebo a idung a mle touch er ngii. Sei kid a, tirka el toktang er a CDC, tirka kid el rua toktang er a local doctors, tirka el top el toktang er kid. Kede orrenges er tir er aika el meeting er a leadership meeting, me aika el emergency meeting er tir el obengterir a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a rua president. Sel kurrenges er tir e ng ua tia kid a teletael. Tia el rakt el te uase ng a rokui el olangch el sel lomes er a rakt a subedid el uase ng Omicron. E le te mla test a, te mla send a test el mo er a CDC me te mla ngmai, me e le te di mo er sei kid el test e kuk e mo subedid el uriul el uase ng confirm Omicron, ng di sel lomes a rokui el olangch te kmal uase tiang a Omicron. Tia sel lomes er a behavior tia el rakt, el lomes a ikel bebil er a teletael. E ng ngar er ngii a temel el merael el mo er bab, ng peak. Kede merael el melechesokl el mo er bab, e merekong e er a uchei er a bo el flat a curve, a uchei er a bo di dorael er a straight line a klungel. A kuba sei kid a ochotii er kid el uasei. A beluu er a Belau a melemolem el vaccinate, e boost, e test, e merekong e olab a, e kauklatk er a ungil personal hygiene, best preventive practices. Aika el olab a rukor, e oumask, e physical distance. Sei kid a doruul er ngii. Ng di sei kid el uasei. Kede, ng di, and in every society, e ng blechoel diak a sebeched el uasei. Tia el uldasu a rokui el chad a di mo oumerang er ngii, me a di mo kongei er ngii. Le even a bo de lockdown, me aikang, me ng dirrek el diak el 100% er a beluu er a Belau a mo kongei er tia kid el. Sei kid a di mo. So, as a leader, you have to make that decision. MCC, MCC, legal, e sum ke kuk rullii e kuk change er ngii, e kede di, oi, tur tia el position er kau me ke bai create a uncertainty er a rengrir a rechad me a uldesuir. Me sei kid a kuk di analysis er a. Ngak a. Ia. Kau. Alii, e sel mo lolekoi er ngii a Kambes, el uasei ng ngar er ngii a direction a diak kumerang er ngii. A uchul me ng diak kumerang er ngii, mla ochotii, kmal mesaod er ngii el di ua tirke el toktang, ng di life er a rechad er a beluu a diak loumerael a tekoi. Te oumera a life er tir. A uchul me te complain el uasei ng diak a direction, ke mla dulii. Me a tutau a direction er a president me a lechub e ng tia el leadership er a Belau el uasei tia kid a rael. Me lak el tobed a governor me lak a leadership meeting el mo er a belual, el dilu a ta el ngodech el tekoi. Omdasu a rechad er a beluu el orrenges er tiang. E kede mla mo, kede uasei ng diak a direction el, ng diak a ulterekokl el klisiich el dokau. E a uchul me a irechar e ng ungil, a rubak a sel lolekoi e kede di mo follow er isei. E le ng diak el uaisei. Le ng ngar er ngii a tia, te blo el kora tia, government te blo. Ngak a kmal. Ng diak el mo blo ketape. Ngak a diak el soak el oumask. E diak el soak el rational er a bedengek. E diak el soak el mo diak a, e le mo diak el soak el mas a skoki el mo mesa el ngalek el kmal mo oureor er a mo. E lak me ng mo uaisei. Me ng, ngak a diak el soak el llemeltek. A kabelment a ldurang a uase ng diak el sebechel el mekerang. Ng di kuk a di mla kuk uase ng di ngar er ngii a taem el sebeched el mo omes. Ngak a oumera er sel, aike el lolekoi a president el ultuil er a science me aike el lolekoi a Doctor Ngara Merikel, el kirel tia el rakt el uase tia di kuk a di flu, se di mesuem. Ng di sel kuk kumes er ngii er chelechang a, sel kuk mla uldesuek a se, mo lmuut er a bechik me a rengelekek me a rechad me tirke el rokui el chad a di mla mo remremochel el mo er a point el uasei, me de smeriid tia el beluu. Me le sebeched el omecheliu er tia el rakt me aika, bo kases bo dodengei el uase te ua ta er a smecher me ng meak el mo er sei, me a rediak, e de kede meklii tia er a uchei er a beluu a smecher, er tia el skoki el mei. Me ngak a dirrek el, ngak a kmal oumera el uase ng kired a skoki el mei. Ng di tirke el mla mo uldesuek a se bo mcherellakl, le kede omes a uldesuir a reng er a rechad. A rechad el domtechei er tir, me a rechad el ngeleked. Ngak a dirkak kisa chelecha el sils, e ngak a mla uldasu. Ng dirkak a chimo el chad el kmo er ngak, el kmo uldesuir a rechad el uasei, te kongei me a skoki di el mo, te sel mechesang. Mo lmuut er a rengalek. Me ng ngar er ngii a uldesuek, omdasu el uasei, ng diak, ng kirel a mle skoki, di kuk uasei, ua uldesuek me ng di. Ngak a oumera el uasei, me a president, me a rechad er a Olbiil, me a rubak, a lsekum te, me a uldesuir a uasei, me ng mo er a skoki, e a rechad a mekesai el kmo, please, tirke el mo er a ortete, te desa tia. Ng di el uasei bla el tobed a tekingir a rubekul Belau. E lsekum ng diak el mo tirakl, e rorrenges tirka el tedei el se mo toktak er kid. Ng diak kudengei el uase ngera ko mo ngiuiu el kirel. Sel kurrenges er tir el uase, de mes meri, de lmuut el uase, well, e kmal simple tekoi, de mes tirka el neighbors er kid. A beluu er a Kiribati a mle chelsimer. Dimlak a COVID el mo lmuut er a 2 weeks ago. Last week. Tia di ua ikid. E kmal de a skoki, Doctor Tia, okay, very argument a se ng uaisei, te 36 a smecher, me te mla lmuut el osmerii. A FSM a dirk el chelsimer. E dirkak a mla mo one or two, ng diak a ua ikang. Me a Marshall me ng uaisei. Me kid, te mla mo uaisei, me ng di, ng mla kired el mo melekoi el uase, ng kmal tela el udoud a me soiseb er tia el skoki el olab, me se mo kired a case er kid. E a lsekum kede mechesimer, e a bo er ngii a emergency, me a uaika, e kuk le mei a special flight el mo er ngii a restriction er ngii el olab a klou el olab a ngerang. Ng di ng mo kirir tirka el ngar er a obis el orrenges a rechad er a beluu. Me ak kmal olengit especially er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el oba tia el klisiich el lmuut el mesisiich er a president me a ngii di el chad. Me mo omes er tiang e lak di mluk. A president a mla tobed a uldesuir. A rubekul Belau a mla tobed a uldesuir. A governor a mla tobed a uldesuir. Me a rengeleked el rokui me a rebebil er kid a tobed a uldesuir. E a rechad er a Olbiil er a Kelulau a di lmuk. Ng diak kudengei el uase te mla melai. A lechub e te sel tirke el three monkeys. I see no evil, I speak no evil, I hear no evil. A ta ng di ngar er ngii e kambes a teletelel a cheldecheduch er a beluu er a Belau el kumdasu. Ng kirel el chelsimer a chelsimer, e a rubekul Belau, me a president, me a remerreder er a Olbiil, me a merreder er a governor, me a remerreder er a remechesil Belau, a cheldecheduch le sel tuobed el cheldecheduch, a tuobed er a ngerel a daitorio, e chimo el cheldecheduch el merael. Kede ta el bekall. El a uchul me kede berriid. Ngak a ua ngii er ngak. Ng dirkak a chad el kmo er ngak el uase mo open er tia el skoki. A chad el ngar er a bita el uase mo close er tiang. Ng di ng ua lekora a tiluu er a ngelong, me a tiluu er a rebai, me a ngar er a eanged el mei. Kid a kmal confused el sos right at this time. E a president a di tuobed el uase ng doltirakl er a science. Folklore. Folklore. Ng di ngar er ngii a rebebil er a rechad el oumerang er a rubekul Belau. Ng oumerang er a rua ta klaumerang er tir a ultuil er tir. Ngar er ngii a rebebil er a rechad el oumerang er a dersta me a dersta el merreder er a Belau. Me a lsekum ngka el kuk oumerang er ngii a dilu el uase de close, e ng mo diak oumerang er ngka. Ng di bo ldak el rokui el tobed a ta el cheldecheduch. E kede kmal kirel el close e ng di aki mlo kldibel e aika kid a klungiolel a de close, me a kngtil a de close, me a klungiolel a de open, me a kngtil a de open. E a Belau a mo ungil beluu er a, ng diak bo lungil, mo diak el full a. Mo diak. El rau a rengud er ngii, kede kmal rau a rengud el chimo el beluu er a. Ngak a di sei kid a soal. A le klou el tekoi el aike el tu. E le kede mo er a detail er sel topic. Tia kid a ulak melekoi el kambes el se ng diak a direction. Sera a lengar er ngii tia el debate er a se ng mei skoki ng diak lemei. E? E kede mle mengedecheduch er ngii me a leadership meeting me ng mla er ngii me kede mle discuss er ngii er tia el show. E merekong a kumdasu el uasei ng locha mo diak el mes skoki le ng mlo betok a medul tekoi er sel meeting er a tia el bab, me ng mle tense. E ak mera el Irrai a bo el tutau e kurael mei. E a simbung a luk el uasei a rubekul Belau, a Ibedul me a Reklai, me a president er Belau, me a president er Olbiil er a Kelulau, me a speaker, a mla sain er a babier el uasei le mes skoki. Me. kede di mlo lmuk el rokui. Tia kid a kungerir ngii el uasei, ngera me ng diak el sebechir el mo kmak. Me a uchul me ak mlo diak a direction, me aike el lolekoi er a rengar er a Belau, me a Ngalek, me a rengar er a Said, me a rengar er a Merikel e complain. Me a dirrek el, me a rultobed er tia el TV er chelecha el taem. Ng diak, me a, me kid el temam el klemam a lmuut el chelecha el sils. E ngak a melekoi el uasei, ng ngar er ngii a buik er a kesus el kmo er ngak el uasei, bo pressure er a president me le chesmerii tia el beluu. Me ak dilu er ngii el uasei, ng diak el kired el pressure er a president, ng ka dulii el terngii el mo, bai di esk er ngii me lochotii. Sei kid a kuk mle comment er ngak me a leko merael. E a sueleb, 11 o'clock ak mlo mengid er a bdeluk er a traffic a nai a mechas er Ngiwal, a uasei, mal diak ki modengei el me aki mekerang le ng, a rechad er Ngiwal a kmo kede mo olsimer. Me ng mla mo, me aki medakt el mei er Oreor, ng ka, aki medakt el mei er Oreor. E te kmo bo mola a vaccine me aki mei er Oreor. Me aki dechor me ng ngar er a sils el mo merek e diak el ki bo el temam, me aki mo mei, te uasei kom mo lmuut el mei er a Wednesday, ng ngar. Me ng uasei ng diak a mlimam, me aki kora omdasu el uasei tirka ng diak el sebechir el bai di otebedii a tekoi, e ki bo mkldibel er a center er Ngiwal el me toktang me a nurse el di merus er kemam el rokui. Me a merek. Me a rechad a diak lodengei el kede mekerang. Sei kid a kungerir ngii el tekoi el uasei ng sebeched el mo kuai. Kabong, e ngii me a, di mo merek a kumeskau, el mo kumeskau, kmo sel. Ng diak, kmo sel diak a direction. Elak a kuk mo er a ungil chais. Ungil tekoi. Ak kmal di aika el merekong el rukir er sei, ak siraber ngii el tekoi el kulemes er a internet a makit er a beluulechad er a stocks a mla ledengelii. Me sel bo el uaisei, aike el edei el dart me a derengel miliol el ududed el ngar er a bank er a Merikel a mo ngesonges. Ng di me lmuut er elii, ak mlo metik el uasei ng mera el uaisei, ng di a chad er a udoud er a Belau, ouchais ngak me tirke el meduch el uasei ng ngar er a eua el mo er a elolem el percent er aike el ududed a mlo er eou. Ng di, ng ultuka uasei ng mla ngmasech aike el ududed el mle ngar er a edei el dart el miliol, e chelecha el mo dart mo, edei el dart mo lluich el miliol, e chelecha el mo edei el dart mo okeim el miliol er a last week. Me ng sei kid el eua el mo er a elolem el percent a mla ruebet, e te di ultuka uasei ng ungil. E tia kid a beches. Sel digital residency el llach, ng mo llach, a rechad el standby el mla er a odasangklii el mei el mo, te uasei ng mla mo ngar er a betok er a eru el dart el telael. Mo okeim. O. Quarter of a million. O, me a lsekum te harau a dart el kluk, e te duch er a ngar er a lluich el miliol. Tirke el mo, te estimate el uasei ng mo sebechel se tirke el kot el harau. E tia el tekoi, e kau el chad er a udoud el rubak a mo tekoi er a chelsel a chelecha el mei el buil. Le te mla apply, ngar er ngii a process el go through er ngii, ngar er a chelecha el mei el buil, mo ongedei el buil, e te estimate er a, ngar er a dart el telael tirke kid el eru el dart me a derengel el telael el mla apply a mo harau. Ng di sei kid, often e te sebeched el uasei te sukur a ngar er a lluich el miliol. A kumes er ngii el ngosukid, le tia kid el tekoi er a olsiseb a skoki a uchul me ng ua ikang a tekoi er a udoud. Tia kid me a teletelel a iosang er kid el chelechang a kmal meringel, me a kumes sei kid el ungil el chais el sebechel, bak lmuut el mo omeklatk er tirke el chad er a government el uasei nguu a telkib er tia el udoud el ududed, edei el dart mo okeim el miliol, nguu a dart el miliol, o, tela, el mei er a Belau er chelecha el dousbech er ngii. E le kid a kmal ousbech. Kuk ta er a klebesei el, a lsekum kede mecherei tia, kede lmuut el kmal mo, te kmal klekar er kid, tia sebechel el ngosukid. A lmuut el ta, ak uldurech er kid el uasei mo trust tax er a government er kid el uasei bond, kede, at least e ng ngar er a market er a New York, e ak mla, dirrek el mla meruul a remeduch, e te kmo ngak a, kid a telkib el ungil a standing er kid er a tekoi er a udoud, e le, aika kid el investment er kid me a tia el beluad, el dokurits, me sel mo ta er a ngar er a eru el dart, mo edei el dart el million, a stock er a, a di er se a ta el sils er a market er a New York me a lechub e ng Tokyo. Isei kid a soak el, o, share er ngii. A bong e, a bong e. Ng diak el bo er ngii a rubak er sel subject er ngii. Ng diak, e le kede mla er a solution. Ka bo. Me ng kora diak el soak el melekoi a kuk solution, ng uldesuek e ng di. Ng diak, bo, okay. Oi, ng mla, ng di sebechek el contribute el ua ia lolekoi a Moses. I see. Ngak a kuk tia kumerang el uasei a udoud a dousbech ng diak el ngar er a, kede melai el mei el mekerang. Le tia a uchul a telemellel a kabelment er a Belau. Ak lmuut el melekoi. A kabelment er a Belau a telemall el diak el mekes a udoud er ngii. Mekngit a bingel me a omengitel. Kid tirka el bla ledu er kid a rechad er a ADB el omeskid a loan el uasei kemiu a mla max. E meruul a llechemiu el mo aikang. Me ng diak kumerang el uasei ng ngesonges a udoud, ng mekngit a rolel me a bingel. Sei kid el tekoi a kulekoi. No, no. Ng diak, ngak a, se ka change a subject ko. Ka, ng diak, ka, ng temem er chelechang. Ak lmuut el mo er sel tekoi er a ukeruul er a Belau el. I see. Ng ngar er ngii a rechad er a hospital. A kot e ak di ngesingk el retired nurse el mle okiak er kau. I see. El volunteer. E a teblo el ngar er ngii a rechad er a hospital el kuk mengedecheduch er ngak el uasei tirke el chad el oungerachel er tia kid el tekoi er a COVID me a omerous me a, kmal mla metemall a klengar er tir er a diak el secher, scheduling. Ng ua di loureor el kmal dikea el, kede mla mo di chimo el tekoi, e mla mekodir a omesilek, mla mekodir a NCD, ng diak, mla, ng diak a temir. Diak, aike el clinic a dikea. Oi, ng kmal dikea. A ukeruul er a Belau el rokui a kmal di mo bitang, me a kodall er a Belau a kmal di bitang. Me ng diak de oker a tekoi er a ukeruul. A bai kulekoi el olengit er ngii er ngak, a soak el olengit er ngii el mo er a rechad el oungerachel el uasei, mesterir tirka el chad el ousbech er tir el melemolem el uaisei. Kot el uchul e ng diak a udoud er a kabelment el take care er tir, me kede di omesterir a overtime, me ng downtime, me ng ngerang a ngklel. E diak el sebechel a chad el oureor el ngar er tiang, ng declare a emergency el mla mo elolem el buil. E diak a, te frontliner, di frontliner, mo el tower er a frontliner. A kumdasu ng kirel ngar er ngii a uldesuir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mla er tirke er a, te otobed a ngeso el mo er tir a, mo ngerang, e bebil er tir a locha di edei el sikang el mechiuaiu el lmuut el mo oureor. Mm. Me a lechub e te di kiei er a hospital. Kede kmal mla mo mechesang el mesaod er a palasi me a remerredel, e mla obes er a chad el mengedmokl er tia el tekoi. A kumdasu ng kirel a focus el kuk mo er tirke el chad el ngar er sel hospital el oungerachel er kid er a bek el sils. Just imagine er a chad el ngar er ngii a bechil me a rengelekel, e lorus er a rekmeed el 1500 el chad el diak modengei er a se ta er tir a positive, ng diak. E ng diak a bo el positive er a klukuk, e a klengar er a, Doctor Robert a kmal dilu er kid. Bo lsecher a ta er tirka, kid el rokui a metemall. Ng ua di mle soak el nguu sei kid el ta er a cheldecheduch el uasei bo de, er a palasi ng mla screw up. Ng di bai tirke el chad el oureor el merutech er tia el ureor a bek el sils el oumask e oubail a bail er a space e take care er kid. Bo dengau a osenged el kirir. A di chad er a beluu el donate el mo er tir el di ungil. Ng di ng kired el mesa sei kid el teletelel tia el tekoi me ng diak di domesodech er ngii er tiang, a rechad el oungerachel er kid a lak a take care er tir. Isei kid a kmal betok el dulii. Chelechang a tirka sel, tirke el mluut er tia el ureor, e me a tirke el staff er a MHSS. O, a government. Ng di tia el tekoi er a business er a chelsel a dirrek el diak di limited el mo er a government. Dirrek el ngar er a private sector. Aika el hotel a mla shut down. I see. Me tirke el chad el ureor, el tia uchul a kerrekerngir tirka el chad el ureor, a dirrek el bla el iurus er tir for the time being el uasei, mo diak a operation er a hotel. Me a tirka a mei me te dengchokl el diak a urerir el diak a uchul a kerrekerngir. Me ng dirrek el kmal klou el issue er chelecha el taem. Me ng ngar er ngii sel babier el tilobed er a Ministry of Human Resources and HRCTD. El ua el kora te mlo meet ngike el director er a Human Resources me a rechedal me a management er a hotel. El dirrek el mlo ochachedecheduch el kirel a tia kid el leng a Palau Royal Resort a mle shutdown er a hotel. Dimlak el duk mo er a uchul, e ng di kede ngar er a bita, se kede ngar er ngii a staff er a hotel el mlo smecher, me ng chesmerii a hotel. E se el chesmerii a hotel, e mlo diak a okiak el mo, me tirke el oumesingd er tir el kurrenges a di chad er a Belau el blal, a mlo merek el oureor el temporarily. Me ng diak loureor er chelechang, diak a kerrekerngir er chelechang. Me ng sel meeting a mlo meet er tir el uasei, tekoi er a mlo cheldecheduch er a delongelir el uasei, kele el sebechel el ngar er ngii a melemolem el ngeso el mo er tirka ikid el chad el tir a oureor er tia el hotel, me ng diak di ta, you know, put them out to, el diak a ngeso el mo er tir el ta bula. So ng mla create er sei kid el ta er a issue me a debo er a government, tirka el ngar er a frontliners a mla mo mesang, te mla mesang, tirka el sebechir el, e a debo er a private sector, e ng harem el employee, the business and the employees themselves a dirrek el try to mitigate er tia el tekoi el meringel er tir. Kau a Ngirmang. Ng diak, ng di soak el di mo melalem a tekingel ngka el chad er a udoud er kid, ngka se el mong, ng di, ngak a kmal diak tokik er a mengai ikel udoud el mei, of course, e a Congress me a President a kirir el mo mei, el mo er a ongil rolel, me ng diak el metemall el ua ikel mo er a. Le kumdasu e ng diak a techellel, a rechad er a media er chelechang a kmal di ngerellomel er tir, me a beluu, me ng kmal sebechel. A di dua 100 million el mei. Otebedii el mo er a olengeseu er a rechad er a ureor, tirka el kid el unemployed, me aika el business, el mo lmuut er a September 30. Lo se, okay, tia subsidize a business er a dengki me a tax me a employees a mo er tir el ua tia Cross Act me a WIOA. A business a ikel loan er a Development Bank el di ngilai a 30,000 me a 30,000 el stop, e kirir el mla er a 60 me a 100, el bo er ngii a state el bo er ngii a ngeseu el mo er ngii el omuchel a ureor. Ureor er a sers, me a ureor er a babii, me a onger, me a ureor er a iasai, me a ikel mo er ngii a urerir tirka el chad el omuchel aika. E a sesei el udoud, kuk lebo er a tekoi er a SS me a tekoi er a tia el pension. Me a mo er a subsidy el mo er a dengki me a rang. A kmal melatk e udelel el uasei a lsekum me aika el udoud, e ng diak a sebechel el top ten, ng diak a sebechel el tomall el ua ikel, kuk experience er kau el mes, ng sebechel el kutmokl. E di sel kuk mo sukid el mo lmuut er a September 30. Me a lebo er a December. Di ngar er ngii a di comment er ngak el kirel. Ngar er ngii a teletael el debo er ngii, el sel bo domi, e ngii a metemall. Kede mlo er a WIOA, me kede di kau toktok er ngii el mei er chelechang, e le ng sel bo lomi, e ng diak de, te ngar er ngii el aike. Kede mo er a Cross Act, me sel bo domi, e a rechad el oungerachel el lomi a diak dodengei, me ng bil kora tomdasu e mei el di mlo ua ngii tia el beluu. Chelechang, ta rak el uriul. E ng dikea WIOA, e ng dikea Cross Act, e kid a klou. Kede medei, kede medei le kede mlo smaul a rechad el ulemii a dimlak lolatk a ilechakid el tekoi el mo er ngii. Me a lsekum ng termenges a tekingem, te mo melai a udoud, me ua kulengit er tir, me a Barilei a bingel. Barilei a bingel e does er a uchei er a bo molai, kom kuk mei el mei kuk, e mo mei, di diak does e kom mo mei el rokui. A ta er a kot el interesting el subject el part er a tekoi er a udoud, se er a le create er a crisis er a housing. Ng di mle crisis el mo diak a spelling er a crisis, e di diak a ngar er a, ng di kambes el mlo er ngii a blil. Ng mla er a housing crisis er 2 years. A le kuchais er kau. A rechad a ngar er ngii a blil e lak me eru el dart me a derengel. Ika kid el udoud el 15 million me aike el sesei el obengkel. A da, ng di sel a rengkot el meruul er ngii, ng dimlak a uaisei el cheldecheduch. Kede milatk er tirke el mlo chait a delengcheklir. Kede milatk er a, alii a cheldecheduch a se milatk er a remechebuul. Tirke el ngilai a housing, tirke el sebechir el harau el sir. Me a sebechir el mlo er a. Tirke el sebechir el mlo, diak tirke el chad el, a crisis a diak el dulu a se crisis me a. Kede check er a paycheck er kau. Crisis a different a cheldecheduch. Ak kuk di melekoi er a tekoi er a bebil er a udoud. Di hale di ke mla tasa WIOA, hale di ke share tia ka le. Ak ulemes er a session er a Senate, e ng ko se tia sel Idelis el me session er tir. E a Senator Inabo a ouchais er a Senate a ulemekedong er a board er a WIOA el mong el mo ker el kirel tia el 18 million dollar. Me a bebil er a ureor er a, a bingel. A response er a rechad er a board el mo er a Senate a uasei, hale dongii tia el mo kora lak er a COVID e ki me bo. E a metul bedobed tia el chad er a Senate. Te uasei ng diak molekoi er tir. So, kora di omes er a teletelel sei kid. E, a belam e ng diak, kom diak, hale. Kom di por tir se kom di mo omes er a Ngirmang le ng kmal meduch tia el WIOA. Diak, hale, bul. Kmal mesaul e Yoel el mla dulii tia el tekoi, tia el kilang man. Kom dasu el ngii. Tia kid a rolel e Moses. A lsekum ng 25 el rak el dolemall er tia el tekoi, ng ngar er ngii a tirka el uase te mo remuul a chelecha el molekoi. Me a lluut el molekoi. Chelecha el taem e ng sebeched el create a udoud er a Belau el diak bo dorellii a ikei. Kemam a mo mekar el create er ngii a tia kid a kuk uldesuek. Tia national emergency. Melekat a budget er a cheluch me aika el mlai el remurt me a betok el tekoi el kirel el sebeched el remurt. Me le bo er ngii a udoud e mo omdoud er tir a rechad er a business. El dirrek bo dekerekikl er ngii el kede omdoud a rechad er a business el diak loureor. Tiang a problem er a Merikel er chelechang. A Republican a melekoi er a Biden el uase kede di mle kiei omdoud er tirka el diak loureor e kede omdoud er tir me a te di bo el demand e diak el sorir el lmuut el mo. Oi, aika ngar er ngii el tekoi el domes. Oi, me kede mla mo temall, e mla mo hale, me kede, e bo domes aika el bingel a udoud el bo lungil, mla kede soak a renguk. Saul e Ngirmang, e kid a kmal ungil a temel, kmal merek a 10 el bung er kid, me a kede mo rousii tia el taem, kede mo er kau. E 2 el bung me a tedobech el merael el uasei. Ngak a kmal di neseb er ngak el mo er kid el kuk chad er a beluu el uasei. Me bo de lak de sal kmal ouedikel e dolekoi a mo March me a mekerang, e bai di bo de ta er kid el omekedong er tirka el chad el merreder er kid, chad el olbiil er kid, e dolekoi er tir el uasei, bo mdak el mo ta er kemiu, e mo tobedii a tekoi, bo dodengei, bo dokiu. E melekoi er ngii tia el temel tia el COVID el uasei ng mera el di ngar er a 6 weeks e ng mo diak. Le sel kurrenges a biro el melekoi e ng ua ldu el uasei tiang around 6 weeks e ng mo dibus. Se ng ua lam le tuobed er 4 to 6 weeks. Oi, me bo de lak le do, e lak dolekoi a mo March el lmuut el rullii el mo kidoi me bo el mo mad a chad e mo. Sei kid a comment er ngak a 2 minutes e kiei er a ikel balance. Oi, ikel balance e Ngirmang, ikel balance. Oi, okay. Emil. Diak, ngak a kmal, sei kid el tekoi el lulekoi er ngii a, I think ngak a kmal oumera sel bo el ngar er ngii a mondai er a beluu me a klou el tekoi, tia me a klou el tekoi er a renguk tia el mondai er kid el ngar er ngii. E ng kirir el mechesimer a siik. E tirke el mengetekled el ngar er ngii a klisichil el oeak a siukang me a llach me a constitution a mo clear. Tirke el diak a ngai el bo el kldibel el smecher a siik me a bo el kakoad e ng di ungil. E bo el ikang ngii di el oturk a ta el tekoi el mo kang. E merekong e ak bo dobedebekii a mle mayor er a Chicago el delingklel. Sel bo el strike a rechad er a komi er a Chicago me bo el kakoad me a rechad er a municipality er a Chicago. E ngoititerir el mei er a conference room e merekong e te, sel e ngii a nguu a local electors. E sel a kmal mo, se kom di ngar er tiang mo lmuut er a msebeklii tiang mo. Me tia er chelechang, tia mla reach a crisis me a disaster point. Kumes a ikel tekingel a Doctor Kuartei er a Dilis er a Senate, el mla lenguu el osebekir a beluulechad. Ngikel a kmal ungil el medengelii. Ngikel a sal mlo ngak el ngikel a teru, kid a ngerel a tirka el teru. Di ikel tekoi el lulekoi, ak kmal omes e kmal, ak melatk el mera el lsekum ng kaikid el toktang el ngar er a politics e mla minister, el toktang el ta doumera er ngii el chad, ta tirke el tedei. Ak mo melekoi el uaisei. Ak kmal olengit er kemiu el ngeasek el chad el ngar er a obis er a government el orurt er kid, bo morrenges. E tiang a kmal, alii tia sel lemtom er ngii, e kumes er kemiu, e a rebeluu a mla mo diak lolab er kemiu. Me a ikel tekoi el moruul el tang, ng merang, el oltirakl a scientific facts me a rua science. Ng di a rechad er a beluu a mla mo, e a reng er a beluu me a reng er a rechad a diak loltirakl a science. Diak loltirakl a kemerato, loltirakl a ikel kuk sel lenguu el mo sei kid el kakerous el dau, e mo diak el metekoi. Mo diak sel mitu. Me ak kmal olengit el uase bo dorrenges er a di kaikid el tekoi el mla tuobed, e te telkib el omes el uase ng mo taem el bo doleklii a beluu, bo lemechesimer. E ng diak kumedecheduch el melemall er kemiu me a diak kongidiltang. Straight from the heart, le kumes er a beluu, e mlo mo uaisei, omes er a blik, omes er a telungalek er ngak a omes er a klibrilek me a rubak, el uase te kmu el mo ngerang. Me a lolengit er sei kid el uase, o, ak tia kid el techall er a, el dmu er a olidiu er a mlediu, e kulengit er kemiu el uase te luluuch er tirka el bebil er kid el oba klisiich er a government, bo lotireklii a kurungel a rechad er a beluu er a elechang. A mesulang, Mister Uludong, kabo er bo er a idung. Ia, kom mesulang. Ia, te medem. O, kom mesulang, e ak mbes ngak a kuk kmal di soak el uase a kede kakerous a ngerecheled, bo de a ngerecheled. E sel ngar er ngii a ngak a, e ak mbes a mla er a skuul er a Sebadong er a kekerei el mo klou. E ngelekel a pastor. Ngar er ngii a chimo el cheldecheduch er a Biblia el soak el di dulii. A Kain a meruul er a altar er ngii, me a Abel a meruul er a altar er ngii, le ng a Adam me a Eva a dilu er tir el uase sel kom remuul a altar kede meluluuch er tiang, a klengar er kid el uaisei. Me te meluluuch e ngii a mekiis a Kain el mo mekodir a Abel, le ng mla kmar a altar er ngii, ngii a diak lekar a altar er ngii. Sei a orebetellel a beluulechad. A lsekum ng diak meruul er a ngerechelem e simbai er a ngerechelel ngkei, me a lechub e ke nguibes er a ngerechelel ngkei, a beluu a metemall. Ngar er ngii a re governor er kid, me ng ngar er ngii a ngerechelir. Ngar er ngii a re speaker, ngar er ngii a ngerechelir, ngar er ngii a olbiil, ngar er ngii a kerrekeriil, ngar er ngii a rubekul Belau, ngar er ngii a daitorio. Ke mei bo deruul a ngerecheled el rokui, e de becherei ngike el chad el oba ongeu, me le di ta el bekall a debo er ngii, le lsekum kede uaisei el di berriid, e kid a mla mesa Belau el obriid, el obriid, el obriid. Me kulengit e lmuut el mo er a ngerecheled, kede mesa. Soal el bo er a idung e. A di observation er ngak er tia kid el tekoi er a COVID, e. Tiang a se er a lomuchel er a 2020, e ng dimlak el issue a lockdown, ng dimlak el issue a stop a flight. Le already e ng dimlak a kmal specific el order er kid el uase kede close a border. Ng bai ikal airlines a bai di mle tir el reduce, e restrict a flight er tir el mo er a ikel kmal hotspot. E a kuk me a dodengelii el ta er a kmal mle klou a tia kid er a klou el mle lmuut er chelechang. A se uan. A ongerung e a mle klou el issue a dimlak el, e sel ua el tekoi er a lockdown, dimlak el tekoi er a lockdown, di kmal mle strict a, for example, a ikal rua, e renguk el park, ng ua di mlo mechesim, me a rua ikal park me a er a Oreor, me a ikel tang, a kmal mlo mesisiich, me se dimlak el official lockdown, e di it was close to that. A issue er a tekoi er a sel bai kmal mle klou el mondai er sel taem a uasei tirka el chad er Belau el mle stranded me a re ngar er Belau el mei er a sel a. Kede mo sebeched el open er a skoki me te mei. Sei kid a kmal mle klou el mondai. El mlo uchul a multiple meetings er a Maiong. El leadership a national, me a state, me a traditional leaders a mla er a Maiong, me ng kmal, kede omes er ngii er a, omngar er ngii, omngar er a TV, e ng kmal intense, ngar er ngii sel emotions, kede medengei el uase tia sel di obikai a ngar er a klel. Ng di kmal di mle lelakl, kede oiberii. El a kede mla shift el mei el kuk mla soiseb tia el, mla, e sei kid el mei el mei e ng soiseb a rakt er a chelsel a beluad. Me a kid tia el ngemuul er chelechang. E a issue er chelechang a uasei. Bo de lockdown. Ng di ka hal, ngar er a serious. E ng tia kid a mla er a outside el mei. Okay. Sei kid. Ng diak me ng, ak try el compare, ak contrast a kuk mla er ngii el. Ng ua el mla er ngii a advantage er kid er se er a, ia, ia. Le ng already ng dimlak el, ng ua el by default, e a skoki a mla mo start el reduce a flight er tir. El mei. Ng diak me sei a kuk observation er ngak er a ikal eru. And di sei kid. Ng mla er ngii a klekakebos er se er a sel ngar er a 2020. And then eventually, e kau tia el kmal mlo ngilsmodii e Mister Wilter. Te kmal mle meringel a rengrir a rechad er a beluu, ng di sel te ua chimo el babier, e te kuk di mlo chelellakl. Me a sei kid a rechad a ousbech er ngii el uasei. Mekerang e mla mo ta. A kmal di mle sei kid e a kuk, el ongir er a 6 weeks. Aisei. Ng kmal di mle sei kid e a kuk mlo program er chelechang, e a ki kmal mereng a suliu. Me sel kuk mei el Sunday, e de bo el oba beches el Kausisechakl. Me ikang.